Shvngbe mvdv̀m Krismas ò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì la lúni. Dèni nø Krismas svng gùnglv́m rvt dvgǿshì we lvbán, vshø̀m lvbán, nár vbìni svng gùngbǿshà we íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀ shvlv́m wàí, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà tiqtut, 18 ciq kèní 25 ciq. Yesu gà lò we, Yesu Kristu gv̀r yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng, angníshìni màshvzøngshì dvgvp, ang nø shànshér pvlàcè daqkèní góng shvng mø̀í we svng dǿm bǿà. Ang chø̀mpè Yosep nø dingman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmvyǿ rvt, mvyùn ní ang svng gullv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke, ku vkàngpè dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaqmè Mari nø nvchø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdvtiqshìni, pwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè daqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Yarì shvngbe í yà ngì we nø vkàngpèí kàshvtutshú pè taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we lè íe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmè nø góng shvng mø̀í lung nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuelaq tǿ lú ngòe wae. Wekà nø Gvray nøngmaq nvng v̄le wakà íe. Yosep nø yøpnv́ng kèní vshvt ráì kvt, vkàngpè ang dvzv́r, ang svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø, wemè svng ang chø̀mmè washìlv́m lushì yà ngì. Inìgø angcè mvgv̀l daqò dv́ngte ang nvng màshúshì. Angí cv̀mré pè bø̀ng nø Yesu wa tǿòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Gvray Yesu cv́ngzàcè ku shvléshì lúngì mvshǿ tvrà taq, Zing Josep nvng vmè Mari nø gvzà vchak we shvrà tiqshvrà taq vbáe. Muqlàng dvzv́r Gabrielaí dvbùshv̀ng mòngkà dvtáò rvtø̀, Maria vtv́nshì lòng nø gvzà vchaknge. Chø̀myo vjø̀ng Mèro Mariaí gø vto nø, ngà nø vpè Gvray svngò dvzømshú vshuqmè ǿngàe. Nà kà vl dø tiqdvchá ngà taq laq bø̀n lung wa shø̀n dvgvp kèní mòngkà nø cv́ngzàcè shvléshì lúngì. Shìlv́m lùng nvng mvràò dvmrì svng lvjá ngà lúnlv́m rvt, Gvray lvpat svng vsvng rìí vto lúnlv́m rvt, Gvray svng nø rvgaq tø̀mkaq svng dì lúngì. Gvray svngò gvcvt taqø chø̀myo vjø̀ng Mèro Maria nø ang dèò vjú svng màdvdvmshì, cipshì nøtní tiq lvpat vpnúngshì nø cv́n dvgøm yà ngà. Zing Josepí gø cv́n dvgøm yà ngà. Muqlàng dvzv́rò dvbùshv̀ng mòngkà svng táò weí kv́mnøtní Mèro Maria svng ní tvp dø tuqbø̀m øp ga yà ngà. Chø̀myo vjø̀ng Mèro Mariaí nø lòngzà pè svng Yesu wa bø̀ng tǿ yà ngà. Zing Josep nø lòngzà pè Yesu Kristuò øpkv́ng we angkàng pè í lúngì. Lòngzà pè Yesu Kristu gø Zing Josepò dø̀ngku vsvng í lúngì. Dawiò dvcì dvgø̀ng shìbān taqø vbá lúngì. Zing Josep nø chutchv́ng we tvrà dang taq lúm we nø gvzà mvyv́ngshì nìgø vchak we shvrà tiqshvrà taqø lúm yà ngì dang yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Gvray dø̀ngku lvpat mvshǿr yadang svng dvda mì nø Zing Josep nvng vmè Maria ní pà dø Gvray svngò gvcvt vjin shvrúng we shvrà dø̀ngku bv̀nlì taq, zømshaqì we sasvna bv̀nlì rì taq, chutchv́ng we bv̀nlì rì taq nøt lø̀mlø̀m lúm laq lú nì, shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn cim yøe. Shvngbe svng oqà.